Selamat datang pada rekaman Menyimak 3. Latihan menyimak ini untuk memahami sebuah percakapan resmi berbentuk wawancara. Setelah menyimak rekaman, gunakanlah daftar catatan informasi penting wawancara di buku untuk mencatat informasi-informasi penting terkait wawancara. Kawéntenan Pura Taman Ayun sané kepah antuk tigang palemahan, inggian punika jaba sisi sané kiterin antuk tetamanan sané asri, kajangkepin antuk tetamanan lan makudang-kudang pancuran ring sisi kauh sané ngulangunin. Raris ring jaba sisi kangin, kajangkepin antuk wantilan pinaka sané dumun kawigunayang genah nglaksanayang tabuh rah, pailén-ilén utawi sesolahan, nglaksanayang makudang-kudang parikrama saha pinaka genah masandekan. Ngranjing ring jaba tengah kakantenang kori agung sané madué cecirén antuk arsitektur khusus. Ring jaba tengah taler kajangkepin antuk balé pangapit nginutin arah angin pangider-ider. Taler kajangkepin tetamanan. Ring bucu kelod kauh kakantenang balé kulkul sané dumun kawigunayang pinaka nguningayang utawi ngarahang kramané, napi-napi sané wénten utawi pawarah-warah. Ring jaba tengah sisi kangin, kakantenang balé gong, pinaka genah nglaksanayang patirtan, taler genah tetangguran, punika taler pinaka genah nglaksanayang paparuman. Raris nglantur ring utama utawi utamaning utama, taler sané kaiterin kolam, pinaka palinggih-palinggih lan mategepan bangunan méru. Ainggih pamiarsa, asapunapi parindikan kawéntenan Pura Taman Ayun, ngiring piarsayang samatra sajeroning acara Canang Sari puniki. Om Swastiastu. Pamiarsa, katunduk malih sareng titiang sajeroning Canang Sari, sané mangkin uningayang titiang kawéntenan samatra parindikan Pura Taman Ayun. Sané mangkin titiang sampun masadu ajeng sareng Ida Panglingsir ring Puri Ageng Mengwi, inggian punika Ida Anak Agung Gedé Agung, pinaka pamucuk ring Puri Agung Mengwi. Om Swastiastu, Ratu. Om Swastiastu, Bagus Aji. Ratu, lugrayang titiang nunas baos kedik, kawéntenan Pura Taman Ayun taler kamanggehang pinaka warisan budaya dunia. Sapunapi kawéntenan punika, Ratu? Inggih. Pura Taman Ayun puniki sajatinipun inggih punika pura paibon Puri Ageng Mengwi, sané kakardinan antuk Ida Betara leluhur titiang, Ida Cokorda Sakti Blambangan, abad ke-17, sawatara taun 1634 punika Masehi. Nah, kawéntenan pura puniki wantah pura paibon, kéwanten mangkin sampun dados pura umum. Risampuné kajangkepan antuk Ida, kawéntenan distanakan iriki pura-pura kahyangan jagat, pura-pura dang kahyangan sané wénten ring sajebag jagat Bali. Napi kawinan titiang matur distanakan, santukan sami sané kalinggihan iriki sakadi ring Pura Besakih Gunung Agung tumpang 11, Batukaru tumpang 11, punika taler ring, napi wastané, ring Uluwatu, ring Sakénan, jangkep pura-pura kahyangan jagat kawéntenan iriki. Santukan punika, pura puniki taler berfungsi sebagai pelayanan kepada masyarakat yang kita sebut adalah sosial religius, memiliki fungsi sosial religius, pelayanan kepada masyarakat Ida ring wewidangan jagat Ida, ring masyarakat sané pedek tangkil ring pura-pura kahyangan jagat punika. Yéning daweg abad ke-17 éngkén dibayangkan, minab sengkil kraman Ida iriki nangkil ka Besakih, nangkil ka Batukaru, punika taler ka Batur. Napi kawén punika, santukan perhubungan nénten sakadi mangkin puniki, jalan-jalan diastu wilmana. Nah, nika fungsi sosial religius. Kaping kalih, pura niki taler berfungsi selaku pemersatu. Pura niki selaku pemersatu puniki santukan wénten padmasana palinggih Ida Dang Hyang Nirartha, sios ring paibon taler wénten palinggih Ratu Gedé Pasek. Dadosné pemersatu niki sami wangsa sané wénten ring Bali. Yéning lédang, sami dados mabakti iriki ring Pura Taman Ayun. Wangsa-wangsa dados wénten ring Bali dados mabakti iriki Pura Taman Ayun. Nah, niki fungsi pemersatu. Nah, selanturipun pura niki taler memiliki fungsi sosial ekonomi. Yéning ida dané pamirsa sareng sami nyingak ring Pura Taman Ayun puniki wénten telaga sané ngelilingi. Telaga punika boya hanya berfungsi dari segi estetika. Nanging telaga nika taler berfungsi sebagai pengatur ekosistem, dan yang paling penting, telaga nika taler berfungsi sebagai sumber kesejahteraan rakyat. Napi kawinan punika, santukan telaga punika dados waduk sumber air dari subak-subak sané wénten sing sedelodan Taman Ayun. Umpaminipun Subak Batan Badung, Subak Beringkit punika taler selanturipun. Sami sumberné saking telaga puniki. Tur telaga puniki sumber toyan telaga puniki saking Ida Betari ring Ulun Danu Beratan, melalui nglanturan sawah-sawah sané wénten, tukad-tukad sané wénten. Nah, nika sejatiné Pura Taman Ayun punya fungsi sosial religius, punya pemersatu, dan punya fungsi sosial ekonomi. Oké. Asapuniki Ratu, ngenénin mangkin kan sampun kamanggehan pinaka warisan budaya dunia oleh UNESCO, wénten iwang duk warsa 2012 punapi, ri sedurung ngajagan punika kamanggehan pinaka warisan budaya dunia niki Ratu. Warisan budaya dunia sané prasida aturang titiang puniki indik Taman Ayun. Taman Ayun nika disahkan sebagai masuk dalam waris budaya dunia, masuk dalam World Heritage List oleh UNESCO itu sekitar bulan Juli 2012, ditetapkan ring Saint Petersburg ring Rusia. Titiang sendiri hadir di sana selaku bupati, ditetapkan Taman Ayun dan ditetapkan oleh sidang UNESCO. Jadi, tegasnya ditetapkan oleh sidang komite UNESCO bahwa Taman Ayun ini masuk dalam waris budaya dunia yang merupakan bagian dari Bali Landscape. Termasuk di dalamnya itu adalah Tukad Pakerisan dan juga yang sawah-sawah, jajaran sawah itu yang di daerah Tabanan itu, terutama yang di Jatiluwih. Taman Ayun puniki ngranjing ring warisan budaya dunia, titiang angayubagia pisan. Titiang gargita puniki selaku pangempon iriki ring Taman Ayun, santukan masuk ke warisan budaya dunia niki salah sinunggil niki inggih punika masuk di dalam website dari saking UNESCO. Yang sampun ngranjing ring website UNESCO niki dikenal oleh seluruh dunia, dan niki yang pertama adalah dari segi apresiasi, dunia mengapresiasi Taman Ayun puniki. Nika pertama atau kaping siki, kaping kalih, kawéntenan masuk ngranjing ring warisan budaya dunia puniki oleh UNESCO niki juga taler merupakan satu, napi wastané, sarana promosi untuk Taman Ayun. Santukan punika tamu yang datang rauh mriki, dados wisatawan saking luar negeri ke Taman Ayun puniki, nika cukup ipun ngambil saking website UNESCO. Nah, mangkin titiang iriki ring Taman Ayun, sinah ja inggih punika madué swadarma lah titiang, punapi nglestariang Taman Ayun duéné puniki. Nah, niki sané tetep titiang usahakan, napi wastané, mausaha nglestariang Taman Ayun puniki, ngajagan sapunapi kawéntenan wangunan-wangunan ring Taman Ayun, kawéntenan kabersihan ring Taman Ayun, pamekas kawéntenan Taman Ayun puniki sebagai penyungsungan jagat. Nika sané pinih utama. Inggih. Inggih, Ratu Anak Agung sampun makéh ngicénin pawecana pamekas nika kawéntenan Pura Taman Ayun sebelum majeng alit-alité mangda uning sapunapi sujatiné wénten kawéntenan Pura Taman Ayun. Titiang matur suksma antuk palédang Ratu sampun ngicén paweruh ngenénin parindikan Taman Ayun. Pamiarsa, asapunika sajeroning Canang Sari rahina puniki ngenénin parindikan Pura Taman Ayun, titiang sampun wawu makéh kawéhin pabligbagan majeng panglingsir Puri Ageng Mengwi inggih punika Ida Anak Agung Gedé Agung. Pinaka wasananing atur sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.